Política gi arbaye, innikkiye be Facebook ki taise maradye. Emi kuan si chebela ocho diputados kusiena, emi dakar kua 18 años kuskua, 78 kine. Emi kuan nikasiye, pirka 58 kakka niwala nerkua, niwala kugle, aweni kuskua cha nikasiye. Pirka 59 se an nadye. An sit, egi an pirka obin siye, we aiban anurba dakkenye. Emi kindi ya machered chuli obi, animadi angi respeto suri an soide, respeto be angi satte, be tikka suriye, un profesor ye soisi moga takkenye. Yo kuan aga soiye. Emi dakar ko waisi nerkus maradi. Inso ibio pabkan ga amar ga kakkan sari daye, an soiye. Teo kuan soiye, pabkan an pe burba siye. Anna, wekan ki sit an soiye, an pe burba oyo siye. Teo kuan soiye, tummar an itto suriye, respeto pabki sudir gebye, nangangi respeto sudir gebye, an soi dakkenye. Teo kua aisa pemar anse wile dagu ena, tumma kanga we garda sede, an pe soiye tummat e anga unua soi tu an leisa ega si, anemar ben dakke ga si suli. Anga soi ditte ye. Emi dakkar kua wisibu, abele dagogua. Aisa pemar anse kotta gua na anga tummat ka teo sugar tummat napise anga karta be anga ui malo dala an ui bisur gualitte. Ala an bin soi dago ta anemar ben dakkai si suli, an leiso be ga siye. Teo kua tummat kannar nabi sulina an wese tani sulinye. Emme ki tula an pe uis suer kebye. We tule surie. Diputado egat surie. Ye rai tikku ki noye. Andi an una legar taniye. We ganse dage sokkargu, pe punmar bukim nikkuoe, wagan bukim nikkuoe, ammomar bukim nikkuoe, ninmar bukim pe nikkuoe, bese gole kibi be ittogoe, nue abin nue wakki sogoe, bese mani be gore gichal, anna be nikka itto, nue wakki uibalo, satte itto, ane mikki sur guele, nue wakki, andi we babgan anu anu nas tani kitte, imar nue wakki sogeje, naibit ki sogeje, nun taku we ganse tule nabiele, an soye, pabgan purba wisku kuer kebye, sabkued wisku kuer, nekka damal nabar nai bitto wisku kuer kebye. Tummad agua ga sur dakkenye, agua bin tukku surie, agua maisa be abin satu etteye. Weo, anna tumma po pipir maidit, anna par soi dani be itto sur sinya. Teo kua, we amar primeras tani kitkine. We amar emi pirga konsali batto, akku sokkudina, amar na bais, susok kalit kine pitti ki ise atakka kor amar susan yer banye. Teo kuan soi dani kio sunye. Amar emis kindina iduet sapurba yoi maidit, wi maidit, iduet ka nasikkar kebye. Para amar emi waisi nerkus maladi, amar urba nasikkar kebye. We an ne dale dani sunye. Anga waisi nerkus atte soisatte, ani pega kalu du maskedar. Pe asu tukku wi makkus kode waimar boye. Penne gir dakken an soye. Akka bulani pule eba, kuskudi nana suliye. An pela kua immargi, an immarga toisa tibeye. An sunmai suli. Pela kua mellasi. Pirka ba mellasi. Kasur ba si suli. Tule kuen anga soiti, an wagi soiti nana suli. Na ikkude. Sana be sunmai mogo. An asur dakkenye. An ni kuen nue padan sade dakkenye. An na nu kurkin kangu na sedani kit be itto sursin dakkenye. Yoku we kuenakkanye na pega soi taniya, an política si jelar baye. Te yoku tule ange turdas kudia we innikiye pela kuale we diputado bar mai tanikit anega arba sappiye, innikiye, kalak kudi suri an. Te yoku aga tule aba mesa anse noniye, te ku nua tule ansu sayoye, nakuega, ega voto ami ega, tegini kuen be daita dibe, tupile obichaye emargi ber kuable. We voto usa takkenye. Nekkuebur soiba nikkan ini guene, nekkuebur tummaganye so gani ini guene pela anurba nagus takkenye. Te yoku an aga soi an amormar bukim nik, nimmogana, wis na amormar ga pinsa mog an takkenye. Te yoku guenatkanye, emi pemar emi ki we sorbali, an sikwa soisa wilupit, ischa sulina imar di pemar ga soi bimaladi, unu an we beo wiso dani maladi, i sorba we propaganda nagus okkalit sorbali, emi kua aiduan nalba oibar kua sundo propaganda sorbali pemar kormo sunno do, towa kotta kua pemar abitto kodo. Igi sikkua pemal ana an ittosa an we soisa itto kua wese kago. Esta gamba esto tummad isolide.